Waa digenee bi toote oogeti no dabbach naawot Kaf televizhiine qocooche saate haaneena'on ichaa giddetoon haaneena'on giddiyoona ciirooch beddaa ichi no gaa geddemmo Marishet Seeftaan noona tookkiti no botoom. Shiichiyaan eeqiyooch no beshimunem. Kaf guudee xaallee dubbee mikkiree kexo 2017 maaree natti 4ne guudee 10ne natti 33ne kotee injoon geddii beetem. Mikkiree kexo injoon bi kotetoo 4ne guudee 10ne natti 32ne kotee injee qaaree qulloon boshee kaachiyoonane. Xaa'ooche qiyoon shakkiito no shunayo Antene Fiqaadine mireet maam dabbimmommoon giddiiyemmine. Mikkiree kechi injooch giddet 2017 maaree natti bajete natti 6 agenee gawaateena'ochi shuunee gawaate ripoortoon dubbee inde qeejjechino Doono Attirsi Shaacach gidditoonem. Bo giddit ripoortoona, ikkonoomi gattoona, iibaariyoona, poletikoona yesheet sheqqee gawaateena'on gidditoonem. Ebina ikkonoomi gattoona yoochi yaarimmooch 9564 hektaaree shoon uumiyooch yamaa 9556 hektaaree shoon besheet 6 ageneena'och uumiyooch hakketo tuno getteetem. Ebiyo mich maayina'ona aafoona manjeebeet maayina'ona bareena'on daakka tuno ripoortoona giddetem. Eboommono teknoloojin gaachoona boccee uumiyoona goshechoochi aadee yamee gawaatoona yeshee gaawee daachoo kobereeto tunoon tijjitoonem. Gijje gamiyee kooree kechi yamee gawaatoona 2017 maaree natooch 6 agenee yamoona 76,853,382 tunemmona gawaato 62,701,356n kicooch hakketo tunemmona. Ebiyo 81 kisho ballooche tuno ripoortoocha giddetem. Inde qeejjechino daakkoona faayinaansoona ikkonoomi uumiyee kooree kechi yamee gawaato shuuno iiqqo gabiyo uumiyoona industrina enterprayize kooree kechi yamo sheqqoona giddetem. Ebina koteeti bachutee xaphoona shuunee malle hallooch yameet 4600oche gawaato 3380 tuno bireetem. Katame uumiyoona konstrakshine kooree kechi shuunee gawaatoona nacco daqqi daqqoona katame uumiyooch bi geddii beet qiccoon gijjoona shalla achekishoon qoodecho tunitaa shuunee beeto tuno malleteetem. Doono Attirse Shaacach bo giddit ripoortoona iibaaree gattoona doyee kooree kexoona iiwee quyee kooree kexoona gennoona lefoona gurmaashee iibaaree mooshee kooree kechi yamee gawaato sheqqoona giddetem. Qeejje gattoona shuuneet shuuneena'on ciinnimoona ikkonoomina iibaariyoona qeejje gattoona giddebeet gallaame qeejje irteena'on kekkoona koroona xaa'ooch beddaa kindoona biichi shuuno shuuneeto tuno giddetem. Eboommono poolise kooree kechi yamee gawaatoona iber ciinni kooree kechi yamee gawaato inde qeejjechino sheqqoona gidditoonem. Injo gutte qemina'och yageemmona getoona xaa'ooche haanoon no shakkiito no shunayo Antene Fiqaadine. Kaf guudee gamiye yaabo taaksoona gumuruke guuphina'i doyechina'och echa'ooche itoophiyee xooboon geddito tuno getteetem. Itoophiyo guudee daqqoona batti batti kaallich giibeetoona guudee daggooch danebeet 62 2ne daqqee doyee kexina'oche kaacheet doyechina'o daggooch itoophiyo tunemmona gamiye kiceetoommoch doyechina'o digenoon boono yechemmoch shalligii xoobo tuno getteetem. Habtamu Waldesillasich daakko beetem. Gamiyoona taakse kice guudoona tobe 1nooche 3nooch beddaaha daqqo kechiti doyechina'o 1000 birooche 2000 birooch beddaaha boono wojjoona boono imirooni malletoona nowaane quyehe booneshi tuno dabbimmo moono malleteeteete. Ebi qixee gijo ikke shawee qeejje mangistooch biichi bi beemoona bi beemi qaye moyon wosseni beeti waanna moyon. Ebiche titoona dech beet shiijjereena'o wotta ebi aaf no maahiberesebeena'o ebichi ariyo boonoshich aallona wodde kaallon qococho ishshaano getaacheete icheet gooroona taatoono deebi qarchiyaacheete gin andi ta doyit doyoomona baddi kechaa geto ta hakko qayne bulla ta giyo beet asheena'och ta beetesebeena'och inna waabeet gooroch gaawa shalligoon immo hakkiyo. Qixo ikke showo, showo tune bi beemmoch inde moone. Qixo aalle gaata showo macco diggittinoona beemmo hakkaache. Diggittinoon bi beemmo qayi gaata wotta taato beete geta gabiyaache. Doyechina'o geto waammoch shooni maremmina'o woy giixechina'o wodde moyo boono tunem qodooch waamme natoocha wonnich weemmoch boonoshi gaannecho tuno hakke woy taate shuunecho tuno hakke aroon qixoon gizoona bi qocceemmoch doyo ariyo be daamme kechi asheena'och dojje wodde asheena'och maahiberesebeena'och dojjem. Doyechina'o bi qixeemmo booneshi arii gaata maccoochi booneshi beetesebocho hammi dojjiyeete beetesebeena'o qixooni booneshi qocceemmochi dojji'i gaawe shaddiyoon deewo hakkiyeete. Doyechina'o gamiye kiceetoommoch eboommono taaksoona bari bare gamiyeena'on kiceetoommoch gamine shuraaro gedo booshaane quye bo tunoon tijjoona doyecho desh kindoona shiitina'och eboommono digene yechiye shalligoon qoodo boono hakkimmo tunooniye boono tijjito. Xooboochi daneti kudina'o ebi xoobooche shalligoon boono qoodiyooniye boono tijjito. Oogiya wonikkimmone, gaawe kaattoona hammi beetone, boon qannoo ibe aaf gi yariyaanoone battanaash be qannito toonoona tookkii ina gaawuchi maca cekkimmi noonoone taa diganeta. Taaksoona gumruk na'ina'och ki beeti toppiyoona guudee raoona beeti toppiyoochee noo hanaachini daneeto. Ebin tiimoonoo tuniimoona yaaw laa dechee kotta dechi doyee keexoochee kotti hini taaksoona wee gumrukoona achi shuunoon aabichi maccooch dech beddak hindiyo hakkee dambe kotti waati mooyinoon dech doyechoo beddak hindi ana shuunoon noo beeti noo noo beeto. Qoodiyechi kuxina'o gamiyee kiceetoommooch kuppheeti shuuraaroo gedooch doyechina'ona ibaariyoo inde mooshoone iteete. Gamiyee kicee gaacoo shooch bi gaace beeti mooyoo koniyo naarihe gamiyee alli shoo aalloone, gaawuchi teknolojiinoo hammite tegetteeti na'on kaa gamiyee aalloo wee moo hakkaacheete. Ebin wotta doyechina'o dechee jammarii dechee kotiyee emoo kicoo gamiyee kicoon. Aabichi boonoshi ariyemmo gaatina boonoshi kechi ashoonotina ba boonoshi kitaamitoo beeta asheena'on. Gaawuchi shalligoo yechiibe boonoshi aroona dicciibe boonoshi woyemmooch ooge gaacoo beeti. Dechee kechi bee shiijeree na'o eb shalligoon yechii boono hamee gaata. Gabinee maccoon yaaboo hakkehe, beeti desh beeti noo maccee na'o wotta boonoshi qixeetoommooch gamiitoommooch beeti shalligoon ariyoo hakkiyoon immi shalligoo ta waana be. Gaboo ana yaaw taaksee sheeroon bulli desh beeti maccooch shakkiyooch qaawee beeti kaattoone getone. Eba maggeetone yaaw andi tobee beeti doyech bushiishee na'o ana yaaw gixoo qocci beeti asheena'o ane asheena'o raggooche kechiti na'o qoodooch ana boonoshina boono doyee keexooch ana hini taaksee sheeree kaattoon. Qocichi buttoona qoci qaayoona waa beeti anoon bekkiyooch archiyooch hammee beeti gaboone getone. Qoodiyechi kuxina'o dabbiyoono boono wochoo beshiiteete. Beshoon andi kibee boona kupphi hamoo qaawihe halla noo dojjoochoo daammi beeti noo kooree kechi asheena'o. Gaawuchi inana maccoo dojjoo boono qaawihe. Dojji getena maccoo waanee tii beeti. Taaksoon yeshetti beeti mooyoonana aroona boonoch ariyoona boono wochoo qayi gaatena nooch gubbich maggoo bitone mommona bulliyoona biich qaaweetoommi bi dirshoon bi keyi gaatena qaaweetoommon nooch gamiyoon maca anana noo maccooch garee aacoo reewon, bi qaawee gommi reewon bari baree uumiyoon deewooch hakkiyoone getone. Illa baroo nooch taatoo baroo deemmotoone taatoo wotta taatoo maccee na'one maccoo waanee kicee beeti qoodooch ana ariyoona bi kiceemommonana bulliyoona biichi hakkommonana bi keyi gaatina gaawaam shalligoon. Guubshoon gaawchi neechi gaawchi shuuraaroo bushiishoon gaawchi shuurar ki gaawa daqqoobbeechi eb shalligoon diceyoo qaawihe immi boochoone ta basheemmo. Boongi Yuuniversitii bunee kiinoon shiijerooch immi aabee qaanoona shoowee xiqqee bunee maashuuroocha mooshoo beqqim kuxina'o danatoocha booyee xooboon gedditeem. Bari baree mooshoo beqqim kuxina'o kotteeti bunee kiinoona yesheti shuunoon kupphi qaxrikooch boono qoodee heenoon kecheemmina'o tunoono gettiteetem. Boongi Yuuniversitii bineexeeti gooroochee kottii shooweech gaacim phiraaboshee shuunee na'on gaawaatiyoona bi qoodee wullittinoon kechii beeti gooroo bi tunoon gettiti qoodiyechina'o. Andi goorooch bunoona yesheeti mooshoon beshee daqqoo shakkiyooch kotteeti shuunoon boono iiqqoommona dabbiyooch boono qannoon Kafi Televizhiinoona boono gedditi yagoocha biriiteetem. Haanoon qannayito Fitsum Teshoomenim. Bunoona kiinoonoon yeshi shiijerooch beshiyooch bi qannayit gaawe gallam xooboone yaa dammetane. Ebiyo yaaw kiinoon doyichoo doyi gedina'o. Ariyoo qaawiyeete bari baree kuxina'o kiinoon ariibe waam shiijerooch beshiibe. Amoo qaawiye bat diganiyee shuunoo. Shuunoo qaawiye aroona yeshiita qaawim shuunee na'on gamichoo qaawiye. I beeti shalligooni shaa giddeeti xooboone. Ooge xommono qaawim xooboone antarama. Boongi Yuuniversitii bunoon beqqimmoocha meeti meeti shuunoo shuunee beete. Ebi koniyon arii beeton. Koniyon arii beeton amoone hanaach qanniti bunoon uyote immi yamoo wee programoona ebi roogiti mommon giddeeti kiini ariyechinoo bari baree xaa'ooche waati ibbeenoo beeteete. Hallaayin Bongi katamooch baroo oogii worganii beeto doyichina'o, doyichina'o bulla giddeeteete. Ebi bunee hinnoon, ebi bunee kiinoon yeshii waamshii jeero beshiim doyichina'o daneeteete. Ebina meeti shalligoo besheete, immi anoone tabbeeto, ariyoone tabbeeto. Bunoona yesheetoona wodde shuunoo shuunee beete, yuniversiti wonnee noo maccee noo shuunee beeti shaahee shuunooche tiijii'i andi gooroo bedditi teknolojina waati mooyooch beddaaha research wogadoona. Andi beeti goorooch Tophiyee daggi beeti yuniversitiiche 46 yuniversitina'o beeteete. Aree yuniversitiiche ikkoona bunee saayinsoona yesheetoona digriin woyi maastersi programoo aalle. Bonga Yuniversiti gin ebina yesheetoona digrii programoona gutte gooroon diiriite, maastersi programoona ikkoo diiriite, PhD programoona ini hin natooche jammari'i kottii ina andi shuunee tommoo bi beeto. Ina ebina yesheetaa wodde shuunoo wodde shalligooch beddite, maaxooch keyoona ikkikke aroona yesheeti shuunoo shuunee beeti teknolojiina yesheeti asheena'ona boonoshi waammi aggaxaamooch ebiyoo mooyina'on bekkiyoona, ikkikkeena'o aroona yesheeti teknolojii yechii waa'ina aroona gaa tookkii yaa shaahiti mooyina'on tookkii ina aroon tookkii andi beeti gooroon ciinnimmona zemenaawittinoona wonne woddeertooch giijaanoon qaamini gommona bunoon aabichi ree lamma yemmo gaa, bunoo aabichaa bi daqqoon bekkii ree kaatee ree qaaweeti bootoo bi aammo gaa, arooche beshemmoona hin alla Kafiiche maccee beeti bunoo Kafichii fiigeroo yeshi ree qaaweeti bootoo bi shaggemmooch wodde shuunoo shuunee beeti moo beete getoo akke. Yaw noo guudoo bunee danee xaa'ootino ariichee ebi noochi kiinoone. Ebi kiinoon waamshii jeerooch beshiyooch qaawim kuxina'o, qoodechina'o bulla boono shuuniya bedee gamini shuunena'o beeteete. Ebich barbaree kuxina'o boono shuuneem shuunena'o beeteete. Doyee yaa boono shuuniya bedee gamini shuunena'o beeteete. Ebi doyee zektaroo desh beddaaha kindiiye bi shuunoon gamichoo, degenee shuunoon shuunoo, ariichiyoon imoo, barbaree shuunena'on, barbaree uumiyee shuunena'on doyee kexooch kindii shuunoo qaawihe beetoone. Bunee uumiyee shuunena'on gamichoo qaawihe. Bunoon gallaamittinoona daammii gamichoo shuunoo, xurittinoon ukkuyoo, gabiyoochoo gamini kaatoona giddeyoo doyee kexina'ootta boonooch beeti gaannoo gexoo shoowoone. Ebi gaannoon tatoona qaccheena bunoon gamichii xurittinoona boonoshi becheemmoomooch, uumeemmoomooch, arooche noo daachoo boonooch daneemmoomooch oogichii shuunoo qaawe. Ebi baa tuniya beeti ina bunee kiinoon ariichiyooch doyichina'o doyee kexooch boono qelloo akketi doyoon imoo qaawe. Ebi gexoo shaayoochaa doyee kexooch gabini kibebaateena'o beeteete. Barbaree doyoon beshiyoo akkim, kuchi maachii doyoon beshoon gamichoo akkim kibebaateena'o beeteete. Doyee kexooch kibebaateena'o neechoo qaawe. Arooche ikko bunee kibeboo, ibeeti kibeboo neechoo qaawe. Noo kitaamitoon ariiboon, noo kiinoon ariiboon, ibeeti kibeboon beddaah neechoona gabini digenee shuunoon shuunoo qaawihe. Shuunooch geemmi ooge projektoo beete. Aroon illa qaawi gaata yaa boono bi daqqooch bi shaggimmoona noo ariichimmo tuneemmoona gin andinich yesheeti hanaachichoona yesheeti moona noo ciinnemmoona gaawimoo beete, amoo beete, keejje daqqoona ciinoo akkeyoona asheena'on ikkino yiichin beshiitina'o noo niheena'o beeteete. Noo niheena'o boonoshi ariiti mooyon, ebi aafi kiinoona yesheeti mooyo wonna aabichaa bunoon noo baree showooch beshiyaa beeto gaa, aabichaa noo gabiyooch giddiyaa beeto gaata immoon nooch wochoo beshiiteete. Guttinoo noo ammona andi shuunee tommooch beeti noonoomina'o beeteete, ina eboshi amo hallii beeteete noommona yiichi gaawatoo gettee beeti shuunooch beeteete. Andi wondi noochi zoonoona yesheeti mooshoona tiiti dittoo noo waayimmoona noo maccoo mari anee yechii beeti ukkireena waaneetiiti mooyoo amoone, ebi aafi beetooyeena oogichiina gaawuchii andi gaawe daqqooch beddite getteemmi bunee bechoo noo maccoo waan beete immi wochoo besheete. Keejjinoo noo ciinnemmoona doyechina'o doyee kexooche waateete, ebi getoo amoone, yaachich boonoshi daammeemmoo beete getoone. Hiniiche eboshina ebina yeshemmoona hanaachi booboo gaawe wochoo beshiite immi shalligoo taa beete. Andi yuniversiti qannayiti yemmoona noone amoo qaawii beetoon, indee mooyoo noone amoo qaawii beetoon moon illa aagetooch bunee danee xaa'oo noone, aagetooch bunee danee xaa'oo tunebaane qaaweeto moona aagetooch bunoon xurittinoonaa woddittinoonaan shakkiyoochena ikkaafoo gutte moo beete. Xurittinoo beete, halla woddii bunee danee xaa'oo noo tunemmoomoon wodde bunoon aagetee gabiyooch shakkiyoochaa beeti hinnoon aabchoon immi meeti mooti yitoo beete. Barootta Bongi Yuniversiti bunoon beqqimmi meeti programeena'on beeqqanna yitoo beete, digriyoochoo tiijii guttinne digriich andoo keejjinne doktoreetoo beddaana bi dojjii beeti hinneena'o beeteete. Baroo amoone, bunee ubbe bunee shuuraaroo woyi ubbe bunee abiyootoo noo abeto dohee kexoo beddaa kindii ubbe dohechoo bi ariyemmoomooch tiiti mooyina'o beeteete. Kejjateppa ikke miiliyoonoye damba tune mooxxoona Saayilem dubbiyoochaa gofiyeem yaadooti moodeele shiichee kotee doyee kechi xeppe xaqqoo koteto tunoo getteete. Gofee shuunoo yaadooti qannayee kexoona maccee ibaariyoona gawaatiyemmo tunoo bireete. Qihoo dubbeetaate daniyemmo, shoochineem Saamu'el Qocciti dabbimmoomoon giddeemmone. Xeppe xaqqe kotiye programoch danet dubbiye inde qeejjechino Dono Amanuel Ayelim batti batti daqqe doye shagittinon xiishiyoch shiiche kote doye kexinaon gamicho doye daachittinoch ooge henecho tunon gettitonem. Doye gatton bigi tirtoche kichoch kottet shuunona daacho kobere beto tuneta iqqe shapona doya dojje shuune kitamtenaon mashamto tuniye qayoche titona qaaweti daacho kobere yaano tunon malletetonem. Dono Amanuel daakkona ebirton bariyona doye shuunon daachecho tuniyoch qoodiyech kuxinao doonjittinona boono shuunemmoch shalligichitonem. Inde qeejjechino nallefenao shiiche kote doyona konjo ima boono doyigata bedditona Tophiyech showashenao tunona showe dicoch ooge henon kechemminao tunon tiijjitonem. Doye shagittinon xiishiyona ubbe xuggoch dane bet boono eeno doyoch shaggiti nallefenaon doyon boono daammemmona gamiye iqqon kuphiyo qaayimmo tunon malletetonem. 3.1 miliyone bire woy dambe wottona macce ibaariyona yaaddot qannayechi degona gofe bet shiiche kote modele doye kexo nallefenaon kote doyoch qannayimmo tunetoch ebom shuunon ubbe xuggenaoch kuphi dabbiyo qaayimmo tunon xiishitonem. Dubbiyo indittinona baajete shapona umiyechenao gaminona tibet dubbiyo tunechi ebi gofon bikottiyo nallefenaoch doye tommoch bigeddit konjon bekkimmo tunon gettit dubbiye inde qeejjechino qoodiyech kuxinao ebin digenona degona dabbon boono geddemmoch shalligichitonem. Sayilem dubbiye doye koore kechi wulleno Dono Taamiraat Taaddes boqoodona doye daachon tachoch shiiche kote doye kexinaon gamichona kuphiyo inde moyo tunon birichi doyechinaochim daache xurtine tommoch bekke bet irtenaon biishoch shiiche kote doye kexinaoche kotti daqdaqona bet doye kexinaoch konjo immi shuuno gattona bet qoodiyech kuxinao waane quyemmo tunon malletetonem. Wulleno daakkona doyechinaoch daache shapona ikkike doyechinao waan bekke bet niye shapon kettiyoch shiiche kote doye kexinaon gofiyo ooge henecho tunon xiishitonem. Dubbiyoch beet gaare gijje gaannenaon kaamona gaachoch doyet shuunoche keyona andire yawenaon gaache shuuno qaawe beto tuno gettetem. Sayilem dubbiyo daachecho tunet gaare gijjenaoch yaroon gamiche shuune tommoch konjo immi shuune tommoch bibemo gettetem. Haano Kafi gude taate hidaaniye mooshochene bidanetom. Xiyoon Taaddel dabbi mommon giddeeminem. Umit gijje yarenaon gamichoch dubbiyoch konjo ichata shuune beto tunon Sayilem dubbi inde qeejjechino Dono Amanuel Ayyeli biritonem. Bongi University degona ikke bariyo kitamite maccoch gaaco immi beto tunon gettitonem. Baajete natona dubbiye macco gaachemmoch 30 Bongi bage yaron deyona qoodeto tunon malletechi baakke yare gattona gurmashenaon kociyona shuunoch gimona daachecho tuno hakkono biritonem. Yare woddiye gattona macco beddit gaacon yeshona andiret kaattona maayon qannayona gatton daachecho tuniyona ikkonomin dicio qaawemmo tunon biritone. 2007 maare natoch diiddarona kocee 150,000 birowe kapitalona kotitina'o andi gooroch biqallona yiiphona gaare gijjona 8 miiliyone birowe dambon dano hakkon gettito Sayilem dubbiyoch yare woddiye shuunoch giit gurmaasho Girma Kabbadine. Gurmaasho Girma Kabbadichi gijje shiijjiyoch ebe af diiddarona koci shuunona danet yawona ekonomi iiqqon investimentoch shaddoch boono echet xaphon diciyoch dubbiye taato konjo imona qamni goore daggoch daacho dano hakkemmocho biritonem. Shiijjiye daggiyoch ebe af dubbiye taatona 2.5 hektare showo ichon birit dubbiye inde qeejjechino waammocho shappitina onceecho shuune beeto tunon biritonem. Gijje shiijje gattona kocet diiddarenao tune beeta qellashenao gattona daachecho tunemmoch qoppe deggi beeto tunon dubbiye goyo kitamite quyona ibaariye shuune umiye koore kechi gijje shiijje qoppechino doono Birhan Wodaji gettitone. Waam gorocho dubbiyoch gijje shiijje gaannon daachecho tuneoch qoppe dego kuphe dabbemmoch konjo geda shuunemmo tunon biritone. Maccoch shittatona shagoo tunet nalle gaacon shakkiyoch qoce nalle gaacochi heeno ogeto tuno gettetem. Dubbiyoch qocoona ibaariyee nallee kexina'och shuune shuurarko kuphita dabbi beto tuno gettetem. Taajjeto Kabbadich daakko betem. Maccoch shittetona shage nallittine gaacon imoch qocoona ibaariyee nallee kexina'och qoodo ogetone iti Deechi dubbiye nallee kechi pirezidaanteno macco katinoch nallittine gaaco bidaneemmoch ibaariyona qoce nallee kexina'on wochi kociye shuuno gawaateto tunon malletetone. Ibaariyee nallee kexo ebi aafo beetone. Tune baani gubbo wotta andirona woraabbe haddo 41/2016 bi kechitona ibaariyee nallee kexina'o ciinni gidoon kaama daakkine bi waato. Ebich xephoona wotta andirona kechit woraabbe tommoch. No dubbiyoch beeti 41 xugge beet, ebi aaf beet 41 xuggena'oche kaacheti nallechina'ona rejistirana'och harchon immanu getina. 41 xuggoch beet nallechina'o rejistirana'o tune bayta, deshshunoch kindi andi gooroch shuune tommoche boono beeto. Boono mi bes gaacon ciinnimma wotta, wondi inde nallee kexoch giddee nallon bonda no daakkona, nayte xoottoch numma bet nallittine gaaco, ya guddi guddi macco bi katinoch nallittine gaaco bidanemmoche, ando kechiti woraabbo wotta ibaariyee nallee kexina'o, dagallit mooshenan boono ciinnammoch, ciinni gidon kaama dici bi deejjito tunona. Macco ando bi aaddoch ikkinochena bi irton, bi giyona, bi qaabbona, bi katinoch qaabbona, shunire ciichire, bi kexo bi wotteresh bi uumiyo bi giyemmoch, indittinona yachi shelligoone woraabbo daakkona, ebiye beshetana Mooshe na'on katinoch, yaw giddi i katinoch nallitine gaaco bi daanemmoch, ebi woraabbo kechito, ebi woraabbo keyo, maccoch baddish bet macco battune yan betna, hinna nalleekexo gidde beti mooshe na'och uudon kettiti hinnoone beto, ebi geto, ikkinochena maccoch imi bet gaaco ogetone, daakkona nalleekexoch waa bet mooshe na'on kettiyona, nu tommoch waa bet shuune woddittinon ketti ooge gaaco bi imi bet hinnoone beto. Qoce nalleekexina'on kuphiyona, daache deewoch giit qiiccona, dubbiyo uuche xugge na'och nalleekexina'on kociye hakkeyono pirezidaante no gettitone. Halla ebichi daachu halla amoone ibetoch, gubbich yennimmona, ebi qoce nalleekechi woraabbo ooge daachechone. Qoce nalleekexo, andi qoce nalleekexo getina, woraabbona andi kechi i waahani, ebi aafo, nu kafi qocochi, qocona, qoce nallittino getina beetone. Qoce nallittino getina, geene qaabbo beet moon ciinni betinne na'o beetete, taggert xuuxeto, woy iireto, qaabboch birton giddi getina, xuuxi woy haybu shakkite geteto, geene qaabbo an gidde getina, beet moon, boon xiishi betinno beete, boon tachi betinno beete, qaabbe shuun betinne na'o, ebi aafo beet na'one. Tune baan andri, andri ittinona, andri getina, woraabbo, woraabbe getina waate, woraabbona wotta andi kotet moona ogeto, galletin moy na'one, macco beeta adoch, biirton, bi geene qaabbona bi tachemmochiye. Geene qaabbon tacho battonone, nalleekexoch waan mooshe na'o iberona kootona waahete. Geene qaabbo ciinne mooshe na'och koote moo giddaanone. Asho shattiye geene qaabbo tunemmona, qocono tunemmona, asho bi qoco ogihe, bi geeno ogihe, le kooto aallone, aroch iche bet maace na'o ibere na'one, gidde bet mooshe na'o ibere na'one. Nalleekexo tune gata, asho ta beshe immi shalligoona, kootono iberono qaqqi wutti wuqqi giddi i gatina wodde kirkichoch gimono wodde xiishonane nallo iche beto, qoce nalleekexo tune gata, ebommi irte na'o giddem na'ommi gabo aallone, bichotta, biye gub, andinetet nalleekexo tune bata, gub nu daakkem nalleekexo, boono ubbiyona, ubbe ikkona shunom giigata, nu maccoch gaawe gaacone immem na'one immi shalligo tawan beete getone. Hukko ikke kitaamte dicoch tollo bi tunona, macco hukke kaattoche biinna bi kechi ashon bi quyemmocho wocho beshitone. Illa macco hukkoch bi giyachemmoch ta beshem wocho, illa hukko geto koochono gaacanone. Koochono gaacanone. Bi immi beti daacho aallone. Asho ari shotune ba, ariyanone hukkoch bi gii beto. Halla abiyon tune ba abiyona. Hukke kaattoch hammoyen wotto biiqaafi getone. Hukkoch giim asho ciire daacho naxiyo baache. Ciire daacho uume tuneem betuna dugulli dico baache betuneemmo. Ikke asho hukkon bi shuune gaata, bi baattonon miixeemmo. Kech ashecho tune gaata, kebbi keto geejje bettune gaata, aro sheero giddemmona, deshi kexoch beet bushisho tuno hakkiye, indeniyo tuno hakkiyete, magichi tuno hakkiyan, woddertochi bono gii beto, bi umesh umo gubbotten beto, bi nuchochen gubbotten beto, ebich alla gurmasho tuneba. Oogoge na'o, nu nihena'o, nu indena'o, hukkoch bono gimoyen, hukke shalligoch bono gimoyen. Hukkoch ammi beton boye wocho emach, bonosho are kattoch gimo gawiya nu tunetoch, ubbe nu tune gata. Beet irto beegata inkan, bi giyon bi qaabbona yibbaatere tachiresh boono uumiyoch giimmo gaata taatona kote bet kaatte na'o beetete, asho ubbiyona tune gaata uumiyoch giiresh biin shaddi bet shalligoone dambe no kindi bet mooyo. Ebich macco ubbe moonona beet irto beegata bi qaabbon tachiresh uumiyoch bi giimmo gaata gaawa immochon tawan beeto. Ogatina'ona shuchatino dabbachina'o tana chichachano giddata hane qihena'o dabbi bet shagitna'on shahiyetem. Hanena'on yabona ciroch bedda ha echna go giddata marshet siftana echno qannona goch giddemoch ogatino tallonem digge gooro tuneba.